Hello, Mising régam appíngém kumrígsudung. Ngok Dipali YouTube channel sopé. Kangkíto, ngo silo rokompé darobge:la bégénapé kolo gídung. Ngoluk bégéna kéijupa:manko dung, aipé a:yedak. Odokké ek din, dui din muro muro 2 kg, 2.5 kg-pé bulu lendak, odokké dui din, tin din muro pígdo. Odokké Tutubí, kangkíto, gule pokakle:lo asi mullígla dung, odokké bédang ngonyi mégéna pígdung. Mégéna bojéko donamdé sin aima:ng, kojoti odo émpila kopé pé émna pígdung. Réne lendung émna 2 kg kopé émpila pígkumdung ngo supak, 2 kg kopé jenetene píglenbipé émna pígla dung. Dung, 2 kg, 2.5 kg lenyepé déko ila dung. Kangkíto, kangkan kangkan ora. Mégéna kresa bojéko pítama:ng, aredak, émpige:la pímedak. Mihi mihi kangkan ora, béttapé kangkíto, ila gombomsula dung, bédam bomkum motung, ngo pígla dung. Apin doge page:la odokké Tutu ngonyi ganné aríg gílendak, jihetu a:mé bachum ka:bong. Kangkíto, kangkano dung. Idé ngolukképang baru, amiké, ngoluk arígdopé gípíma:da, ngoluk arígdopé ngonyi gíla gídak. Ngo pura do:nyidém aipé, tanpé do:nyi ka:la dung. Odokké Tutubí kora korel gídak, odokké ngo lojedo dugé:míné gídak. Jihetu bí video atí camera atí mulo ipaglíngsuda émpil ngo losu losu camera ila gídung. Tutubí pura hagorel gíla gídak. A:mé bojéko odémarpésin aima:ng, odémarpésin aidak émna sin lukanma:ng, odémarpésin aima:ng émna sin lukanma:ng, aidak bona. Tutubí gíla tikilik tikilikpé speed speed-pé gíla gídak, ngo gípí:sulama bídung. Ngosin speed-pé gídung, émdaggomsin bím gípí:sulama bídung. Gípídak pasot odokké, Tutu ma ajoko video-ngo imodung, jenetene mí:luyum lupoge:la video-ngo ibima:ng. Ajoko video-ko tote ka émna tomod kubo:na, ngo video ajoko bona idung, jihetu aríg sopé gílendung. Ajikali photo-é hok ba video main nohoi jano. Édémpila ajoko video ajoko imodu bona. Video ajoko bonaige:la supak gídak kubong, odokké ngo Tutumé photo maribi émna rokhaidung, odokké lédu video-ngém tone mi émge:la gíla gídak ku. Photo maripénam, video lenpénam aipé mane lenpa:líma:ng, photo-é hok ba video ngo joborjostipé rokhai rokhaige:la bím photo marido bugabge:la. Odokké a:m kap gadpénam ma:ji bulu pura hikaila dung, sémpé sogap pa lage gad pa lage émna. Odokké supak ngolu gídak kubong a:m sém kangge page:la. Ngolu a:m démar paima:ng baru. Odokké supak okum gídak kubong, Tutu ngonyi ganné kangge page:la. Ngonyi ganné maje maje a:m kangkolo gído, jihetu aríg imílo aipé ka:la gídak, émpila gído kangkolo. Odokké supak okum gíkubo:na, video-dé sigo bong. Émpé nolum ngoluk aríg gínam sém léngkanpé émna video ajoko ika. Odokké video sém sigolok léku bong, guys, bye bye.